गाइस, उर्फी जावेद बन रही है। वेस्ट गिस नहीं तो धर के कुछ चरहा देखते। जय जोहार संगवारी हो, स्वागत हे आज के ब्लॉग में। अऊ आज का बनात हे, मुनिया बता। गाइस, हम लोग आज बना रहे हैं सेवई। काखर डिमांड से? सब झन ला कुछ खाए के मन लगत रहिस हे, तो दामी लेके लानिस सेवई, दूध अऊ सेवई। तो चलो एखर बनाथन सेवई। अभी गैस चालू करिस हे। संगवारी हो, तेल नहीं रहिस हे भाई, तो तेल ढालत हे। इससे कैंची ला हे, एकदम कटाथे। त हम लोग की तैयार, लेकिन और कहाँ? ले। घर में गाइस इसमें रहते हैं हम लोग, चोरो बोरो कांदा करो। ढाल दे तेल में। तो सेवई ला भूंजे बर तेल डाल लेने हम। इतना सारा तेल डाले हैं कि एक मतलब सब्जी बन जाही अपना। अभी सेवई काटा संगवारी हो, अभी तो तेल गरम होगा। ये रहा पतला वाला, बारीक। हमें यही वाला अच्छा लगता है, वो मोटा वाला भी अच्छा लगता है, लेकिन ज़्यादा यही अच्छा लगता है। मत कर चोरो बोरो। तो कर लो संगवारी हो। अब ये भूंजेंगे इसमें। नहीं होय न गरम। कोन कोन ला सेवई अच्छा लगथे, कमेंट में बताओ। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगथे। जाथे तो कुछ भी खाए के मन लगथे तो बना लेथे। कुछ भी चटपट मटमट, मीठी उठी खाए के मन लगथे तो ले लो, मंगाते हैं, ले लो, बना। अब ओकर दिमाग खराब हे, सब मीठा खा के दिमाग नहीं है। मुड़ी खराब रहे। वही। अब का करते? जो भी रखे, लेकिन ये वाला सेवई एकदम पतला होए के कारण तलाए नहीं धरे, टूट भी जाथे पूरा। पहली बार तो तोला खोई नहीं यार। भूसा उसा तरह तला कैसे लगाथे? ज्यादा नहीं तलों मैं, हल्का से तलों। ओकर बाद भुंजा गे संगवारी हो, अब निकाले के पारी में सेवई। जैसे आप मन देख सकत हो, अभी अभी है जर गई। कहाँ सन दिखत, जल्दी बताहूँ। पूरा तो नहीं निकले। अब ज्यादा बचे तो पानी डालियो। हम इसमें डालेंगे एक लोटा पानी। इसमें कौन बनाता बताओ कमेंट मैं तो मतलब थोड़ा ज्यादा ये वाला बनाथंव, रसा वाला। हर चीज ला रसा वाला, साग ला भी रसा वाला, यहू ला एकदम मस्त। अब दूध डालत हूँ। का बनात हे? अब इसको उबाल आने दो और इसमें शक्कर डाल देती हूँ, उसके बाद सेवई डाल देती हूँ। अरे मम्मी के हील देखो, अब और बचे तेल ला पलटी। नहीं है? दिखाओ ना। दिखा दे मम्मी। चलो, मैं अभी मतलब शक्कर डाल देथंव, ओकर बाद एला उबलत तक छोड़ देबो, तो हम डालबो हमन सीधा ये सेवई। अऊ मैं यहाँ का बोलथे काजू किशमिश वगैरह नहीं डालन, सिंपल बनाथंव, मस्त तुरंत ही खाए वाला बस। अऊ स्पेशल बनाना रहिथे तो हम ये डाल देथन। शक्कर तो डला गे, जेला घूरन देथन अऊ डबकन देथन। तो हम मिलथन। तो हमर दूध डबक अऊ शक्कर वक्कर सब घुर गे, इसमें डालथन एला। गिर गया। अब इसको चूरने देते हैं गाइस, थोड़ा सा चूरे बर देथन अऊ खाबो जी। अऊ खात खात दिखाहूँ, कैसे लागिस टेस्ट, ओला भी बताहूँ। अऊ मजा लो तुमन देख देख के। तो ये हमर सेवई बन के रेडी होगे संगवारी हो। अब इसको खाएंगे। सेवई के कारण ना, डाले में फिर कलर ना चेंज होगे। चलो गाइस, सबके नाश्ता पानी मिल गए हे। कैसे लगाथे बताओ, कैसे लगाथे? एकदम पानी पानी असन लगाथे। का, कैसे लगा? जल्दी खा ना हो, जल्दी टेस्ट करके बताओ कैसे लगाथे। बने लगथे, लेकिन पानी पानी असन लगाथे। अच्छा है। हाँ, तो मुनिया कुछ कहानी काहत रहिस हवय, तो ओ कहानी ला बताही। नहीं बताऊंगी। बता जल्दी। सरकने वाले को सरकने दो, सरकना उसका काम है। राजू की मैं बेटी हूँ, मुनिया मेरा नाम है। वाह, वाह। ये बता रही है, ये बोला। तो वो बोलना इसने। नहीं। मनोज की बेटी। मारने वाले को मारने दो, मारना उसका काम है। मैं दामिनी की बेटी हूँ, कहा था। तो गाइस, ये मोर हरे। मनोज की मैं भाभी हूँ, मुनिया मेरा नाम। ये आधा कढ़ाई मोर हरे, आधा कढ़ाई खात हों। देखो, बैठा है दूसरा कढ़ाई के। अब मैं टेस्ट करके बतात हूँ, लेकिन गरम हे ना, गरम हे। अच्छा नहीं बने, तब और बने। मार, मार। तो संगवारी, अब ब्लॉग यही बस खत्म होथे। नहीं होथे। ध्यान दे, मजा करन दो अऊ तुमन मजा करो वीडियो देख के। बाय बाय। इसको ऐसे करते हैं। तो गाइस, उर्फी जावेद बन रही है मेरी बहन। ये, अरे कर, पंखा बंद कर। बंद कर ना। ये उसको साथ दे रही है। कैसे कर देता होला? वेस्ट गिस नहीं तो घर के कुछ चरहा देखते। पहिनबे वही ला, स्कूल जाबे पहिन के का? वाओ, उठ के जाबे बन का। माँ काली कपड़ा धो दे। कल येला पहिन के जाए। तोला कतेक खांसी आथे? आदत ही है। गाली हम मोर बहनी अस के उर्फी जावेद के बहनी अस? उर्फी जावेद। कैसे कराथस ओला? अरु, अभी तेरे को अभी बताती हूँ। और इधर मेरा फोन। यहाँ पर कौन जाने। गाइस, ऐसे साड़ी बहुत ट्रेंड में चल रहा है। देख सकते हैं। अभी ऐसे पूरा ट्रेंड में चल रहा है। ढोल ढोली, देख सकते हैं। आपको पूरा अच्छे से दिख रहा है। अब मॉडल वॉडल जाएंगे। ओला दिखा दे ला। इसके बाद इस तरह से। हरियर पहन लेना। बहुत गर्मी हो रही है। अभी रुक, अभी तुमको हील पहन के बताती हूँ।